Halt! The battalion will advance. Right! Turn! Top party, change direction right. Right, form! Quick, march! March off the colour party! Halt! Battalion! To your colours! Present! Arms! Battalion! Slope! Arms! RSM, please carry on. Battalion! Fall! Out!